Evo viwe, tsie Ura Academy mhathochie sedetatuo, tsie zü nko mhathochieu nu, tsie thie Ura Academy Tenyidie Pederüchü va 56 teiu nu, kepethau Pheluopfhelie Kesiezie, Treasurer, Ura Academy, die pukeshü rünyülietuo. U ra morei kuda nu shierei, rühou meho voshü liro, die 20 nunu 25 ki puo bazar nu, town nu thelhi chükecüko, u die thelhi chü kerüchü baya mecie. Mu die hako ha, miapuo die rei se tuolie kenjüta, English putuo rei thelhikecüko sü pu kekralie kenjüta. Süsie Tenyidie putuo, Angami izü dieu putuo shierei, thelhikecüko sü kekra zhüte, Tephriemiate. Süla süko rei u die sila mote. Hindi pu zaya derei, Hindi ki rei uko Nagamese ükecü hau ha pu zo, mia peteko rei u die hau pie balie di lingua franca puo chülie. Sidi leshüki nu rei se pethaya mo, kitieki nu rei pethaya mo, derei penuolie mu Nagamese pu zü mhie di shie, rümekhro di pu bu tate. Uko tsie zo shierei Nagamese nu Bible parte. Tsali sü lukha ki chüte. Derei Bible die kesutho, die kemesitho seyakezha leshüda süsü rei Nagamese nunu parte. Tsie literature board rei ba mo, Ura Academy hakemhie di Nagamese language board izü puorei ba mo. Derei themiako uthuo se morokesuo le di shie, tsali die rei partatuo, Bible rei partatuo, mu hasie morosuota liro grammarko rei partatuo mo di puo mhie di shi. Hako ha u Tenyidie penyü tuo vorkezhü puo khu kro mote. Sikecü la uko menuo ba morokesuo. Hieko Khedi kehou nu a mission board chairman chü baya. Mu sidi hieko mission thechü kekrei bakecüko nu vo, rüna kepetse nuko liro vorü di hieko kesekecü süko sü. Kediu mhie di kepfhesilia liro Nagamese nunu kepfhesilia. Uko zanuo kiko zo zo ba, Nagamese, Assamese mia zorei si pu vota ziekecü süsü si. Uko Nagaland nu sü pu morei vi. Derei pa Burma tsatie, tito Myanmar site, Nagamese pu zo. Uko mhie tuo late süko liro. Sidi Nagamese ha dieu cross sezhü. Leshüki nu se pethaya mo. Leshüda rei chülie di die hua chü ke, kehie chü morosuo ikecü, katarhokecü shikecü puorei ba mo. Nagamese se mia pethakecü puorei ba mo. Derei dieu we meyakecü kemerie chü bata zhie. Uko liro pisa kekra pe ba di, uko dieu se mia pethatuokecü, uko süsü thehie chü baya. Leshüda rei kekra thuliete. Derei uko dieu liro meya parkecü chüre se ba. Mu hako ha pete puo zo puo mezhikecü la mecie society nu. Thelhi the chükecü nu hako ha selelie mo zhü shie, dieu krülie lho bakecü süsü ngu. Kekrei pulie kenjü, u Tenyimia ikecüko zo shierei, uko die pu re miemia mu pu petsa miemia vota ziekecü süsü ngu ba. Süla uko Tenyimia di thie tribe kekreikecüko vor di kehou. English nunu uko kehou, mu si morosuote. Mu Tenyidie we, Tenyimia kecü we, sidi kepero vo morosuotatuo. U culture kerhekecü, u zo kerhekecü, mia bu Tenyidie pu betuo ikecü süsü enforce chülie kenjü. Derei die kro puo chü kemetilie di khapie, mia die rei khapie uko vieu nu ba voliekecü shie, sü pie u culture chü mu uko identity chü balie mu, sü mha kevitho zotalie vi. Nhicuko bu Tenyidie pukecü sü, kitieki nu pu mo liro sü chülie re sete. Mu tsie uko Tenyidie ha se Eighth Schedule nu letuo di thehie chüzhü. Tsie India nu Eighth Schedule nu bakecü die 22 ba. Mu sünu Mekrümia die ba. Süsie Bodomia die ba, Assamesemia ba, North East tsatie, sie kekreiko ba mo phrelie. Mu khunhie puo, uko die süsü selie, Eighth Schedule nu selietatuo nhie kecü süsü u dream, u mho gei mhie di merü kebau we. Mu silieta liro, bahurei competitive examko nu, süko nu sü uko die nunu kephrü khashüliekevi, tei rei vorliekevi süsü mengu di uko süsü chüzhü. Derei uko re se baluokecü nu, die kekrei puo rüme khro di ze di ta zhü mhie zo di, puo mhicie rei ba mo zhü mhie zo, derei krobie kemerie chü vota zhükecü sü liro Nagamese te. Nagamese zo kemo die kekrei puo la liro kekramia die, uko kekra die shi, derei süsü kejü nu putuo liro English. Mu English ha leshüki nu pethakecü la, pu si mu u pie leshü kesimia, mia vo vüshita zhümia, di süwe encourage chü. Sidi uko English liro promote chü baya. U nuonuo bu phrü pevilieketuo, pu pevilieketuo, kekreilamonyü süwe se di kijü pete nu volievi bakecü la. Süla uko süsü thehie chüya. Derei uko hanu rei menuo ba mo liro Nagamese mhie la votalievi zhü kropuo ngu ba. Tsie u nuonuoko liro, leshüki nu voko mo nu rei English pu batate. U krü leshü sikecüko, u nuonuo u die ze ketuo tuo di English rei pu batakecü süsü ngute. Mu süsü English se u petha se bakecü la lho mecie. Derei tsiedo video, mobileko nu, computerko nu, TVko nu, sü English se keva chüte mo. Sidi nhicumia ha peteko rei mobile rei hie sü mu English nunu putakecü sü uko la rüme khro ta. Sidi mia krünuo kekra u nuonuo English pulie ba zhü sü u nei se rei batuo. Derei u die pu nyü motakecü, ketho kerüchülie zhü shie English nunu pu morosuotakecü family kikru sikecü parta shie. Mu süsü kemichie ba se zo. Mha kehoupuorei u nou kenyü kepetha i vokecüko nu liro English pu morosuota. Süsie English pu di u krü rüchü mha mhata. Süla u krünuoko zo shierei keva vuo di hauha u mha kesuo se monyü di leshüki nu se pethaya zhü sü i batuo. Derei hau we u chü u zie u culture nunu par mokecü la, die hau we u kele, u culture-u mha kipuo nu rei express chülie kenjü. Süla mia krünuo kechüko, mia dzü rei mia chükecüko, uko thehie chü di uko die hauha, uko nuonuoko thuo kekra die pu ba shierei, menuo di u die nu siya ho di se uko pethakecü. Bible phrükecü nu shierei, tsali kechü nu shierei, kitiekinu die kro puo tsiedo pu petsata zhiekecüko rei se u pethakecü. A nuonuoko sü khriesarü phre te mu Tenyidie nunu mha pete kerüchü. Derei teise kete se shiliro kedipuo puata sü sitatuo. Teise sü fire bu tu, tu bakecü, miphu nu seyakezhau sü pu bate. Sochie pie ga ba se zhü shie, chüchie mhie zhü puo puata mo sü silate. Sochie sü lhako pu ba, mu sochie isü shie foreign die puo puo zhü mhie lata. Süla die ha mhie kecü kro puo ha, se u nuonuo petha morosuokecü. Tiemelie uko basin sü se, mha khrü, mha menyi zhüko pete seya. Mu jetikhu chü si, isüliro jetikhu ketuo ta sü silatatuo. Basin mu sü i la baya. Süla uko le mo di shie u tei ha pevokecü die le mo di shie u die pejü sa khrie mia die pie u die balielie di uko kelhou ha hai votatuo mu. Uko die sü, uko chü, uko zie, u culture, u geography ko pete bakecü la, mha kipuo nu die kekrei puo pie u die sü chülie kenjü. Uko süla u die kitiekinu, u nuonuoko thuo Nagamese rei silie rei sü vi zo. English rei si pevi selie vi, derei u dieu ha se ketherhu di u nuonuoko bu, pu menuo shierlie thiente kecü süsü, se kezha shüwe, nieko pezie. Nko ciezü kepethau Pheluopfhelie Kesiezie, Ura Academy Tenyidie pederüchü va 56-u teiu nu die pukeshü rünyüliete, ciezü la Ura Academy mhathochie tsite nie pezie.